Maseyo sûr. Beno nêbeno, çîk cayki çinê beno. Yew merdim û yew ceyneki beno. Yew bonê yî beno. Key yin sey koxê kergon beno. Eno mêrik derzînê masûnê xwu geno, şono verê çemdê xişnî. Derzînê xwu erzeno, masûn tepişteno. Pey enê masûn îdare kenî. Hergo roc yew mase ono. Rocêke derzîney xwu gêno şono. Yo ey roc yew maseyê sûr tepişteno. Ki hindiki rind o, hindiki rind o. Masî erdî roneno, mase kay keno, kay keno. Yo vano, mi eno mase çi ray nêdîyo. Eno mase heyf o. Mi eno mase gere vîyerdo. Ez yeno ey masî serê erdî geno, reyna erzeno gole. Vano, eno mase feletneno. Şono vîstike moneno, hindo onîyeno ke ey masî serey xwu vet. Mase vono. Ey merdim, xwu ez verdayo. Ti çina dinya ra wazenî mi ra vajê. Allah Teala ra dewam keno wa bido tu. Vono, wellay ez çi ray çîk nêwazeno. Key mi esto, ma rî bes o. Ma muhtacê yoyî nî, ma rî bes o. Şono keye, ceynekeyî xwu ra vono, ez masûn ra yeno, la mi eyro maseyî nêtepiştî. Ceynekey yî vona. Ti hergo roj maseyê ki tepiştenê? Yo vano, wellay mi eyro yew maseyo sûr tepişt. Ez onîyaw ke zaf rind o. Mi va heyf o. Mi girew reyna eşte gole. Eyo maseyo vîstike mend, vecîya serê gole. Sereyê xwu vet mi ra va, ey merdimo temîz, merdimo rind, ti çina wazenî mi ra vace. Ez Allah Tealayî ra dua keno wa bido tu. Ceyneke yî vona. To çina waşt? Mêrik vano, mi çîk nêwaşt. Ceyneke yî vona. Ti ina gomi gere şî. Yo vano, ya vinde wa seyr sibay bo. Ya vona. Nê, ti ina gomi wardenî şonî, veyndê masê sûrî donî. Bonê ma çinê yo, ti qey bon nêwazenî? Ti ka vacî, wa yo bonê ma bibo. Cinî heta seyr sibayî tira kurtena, bermena. Mêrik seyr sibayî tarî ra wardeno, dono piro şono verê aya gole. Aya gole xişn a. Veyndano vono, ey maseyo sûr! Maseyo sûr vecîyeno teber, mêrik vano. Lê wellay ceyneke mi va tira vace, wa yew bonê ma bibo, ma rî bes o. Mase vano. Temam, tenî şo keye. Mêrik goma ke yeno mehla, eke yew bonêke derî virazîyawo. Mêrik heyret moneno. Şono ke ceyneke yî ha keye de ronişta. Ke cîronê yî omeyî hete, tira vonî. Bonê to xeyr bo. Çend roce qedîyeno, ceyneke yî vona. Ez inî bonî ra eciz bîyo. Şo masî ra vacî, wa bonî ma di hîrê qatî bo. Yo vano, lîya cenî, ino bono ma rî bes o, Allah Tealayî dawo ma. Ceyneke mêrikê xwu de dana pîyero, yo zî mecbur hinî dano piro şino, yo şono verê çemî. Şono veyndeyê maseyê sûrî dono, vono, ey maseyo sûr, ti qey Allayî vecî? Mase vecîyeno, vono. Vace, ti mi ra çina wazenî? Yo vano, wellay ceynekey mi vona, wa key ma bibo di hîrê qat. Mase vono. Temam, ti şo keye. Mêrik yeno keye ke bon bîyo hîrê qat. Şono ke heware, ek merdimê omey zîyafet, çî zaf o, ceyneke vona. To rê aferîn, mi to ra ina va waştenî. Çind eşme vîyereno, ceyneke dişmiş bena, vona. Şo masê sûrî ra ina ray vacî, wa bonê ma bibo ponc qat, wa di hîrê hevî zî erdî ma bibî, wa ton zî mêşinê ma bibî. Mêrik vono, lîya ino bon ma rê zêd o. Mêrik keno nêkeno, ceyneke yî nêhewîyena. Mêrik reyna seyr sibayî tarî ra wardeno, şino kişteyê çemî vono, ey maseyo sûr! Mase vono. Ti ina ray çina wazenî? Yo vano, hal û mesela inawa ya. Ceynekey mi nêhewîyena, nêvindena. Mi ra vona, wa bonê ma bibo ponc qat. Maseyo sûr sereyê xwu veceno, vono. Temam, ti şo. Mêrik yeno mehla ki çi bîyo? Eyo bonê yi qoxin ma vaya, ek bonê yi yo verên ha weyra. Ki ciney yi zî ha tede ya, ki cilê yay keyênî ha tira yî. Ki monê tozo tebaxi de ha weyra ronişte ya. Ki bon mon koşki çinî ya. Mêrik yeno tira vano, to dî to se kerd? Peynî çî çinî ya. Ceyneke yî vona. Lîya, ma rê inawa hîna rind o, fek tira verde. Mêrik vano, key şikir nêke, inawa beno.